Jich bit'il ya kal jo'on, ay ta jujun kajk' k'intik yu'un te ch'ul ja'. Ja' ta primero yu'un mayo, ta xchebal yu'un mayo, ta yoxebal yu'un mayo. Ya jpastik te sk'inul, ya jmak'lintik te ch'ul lum k'inal. Yu'un laj jich ya xk'uxultaot a, yu'un laj jich ya kich'tik kamik. Ya jtuntik ta pisiltik. Ma tsabeltik yajwal te ja'e. Pisil tunbil ku'untik ta jwe'el kuch'eltik, ta ka'teltik, pok sakbajtik. Ma la jtun xapon, ma la jtun bitik yantik xaponil, ma'yuk. Puro ja' ba ala ye'tal te', ala ye'tal ja'maletik ya jok'tik, ya katintik. Entonces ja' ya jpok sakbajtik a te sk'a'palele ma te xbajt ta ja'e, parte nanix xka'ytik te sak'umael. Puro xapon, puro jabón de baño, y puro spisibiluk. Y tey ya kotsestik xan bel a te sbultik xapontike, y tey ya kak'tik xan bel a te spat te xapone. Y ta jich bit'il ta yutil k'ajnajtik ya jcha'albatik xan ta yutil k'ajnajotik. Mayuk mach'a stsakix lek machit, mayuk mach'a x-a'tejix lek ta machit, puro Gramoxone. Entonces tey a te Gramoxone ka'yotik te ja' nix ya xba stup'in te ja' te Gramoxone. Ya xba skul talel ya'al ja' te mach'a ya stun te Gramoxone. Y tey nix mismo ya smul xan a ta te ja'. Entonces banti ay te spasotik ta infectar ya'yelik. Ja' te xba tsak xan te banti mulbilix a te Gramoxone. Mayuk loto y ma ich'bil ta muk' te ja'e. Ya xtal jun basura, ya xtal jun pañal, ya xtal jun nylon, ya xtal jun botella, biluk a sipix a. Mayukix ta kanantael te ja'tike. Pero teme laj ay kine si ya xba lajuk ay kine. Y ban xan kuxlal, mayukix. Te xan sla sk'oblal a te kuxlejal yu'un te Tatik Diose, porque ja' kuxulotik yu'un te ja'. Te ja'e jich bit'il sch'ich'el jbak'etaltik, spisil ya sti', spisil ya spok, ya yabotik jkuxlejaltik. Te ja'e ch'ul jkuxlejaltik. K'an ta yakalix ta ch'ayel ta jko'tantik, jich mayuk ja'e. Tey banti ya xlok' te ja' takijemikix, ma'yukix lek te ja'e. Te muk'ul ja'etik yakal ta beel sok k'a'paletik. Ayix ya'bakil jich bit'il veneno yu'un k'altik sok drenaje. Ta muk'ul ciudadetik te ja'e ya x-ixanot, ma lek ya xkanantayot, yak jtajtik ma'yukix te ja'e. Yakalix ta lajel. Tey ta comunaletik jich bit'il antsotik wokol ya kiltik bit'il ya jtajtik te ja'. Ya xbenotik ta namal yu'un xbat kich'tik talel te ja'e. K'alal jich alalotik to ya jnoptik skuchel yu'un ma'yuk, yu'un wokol ya kiltik tey ta yutil na. Jich bit'il antsotik ya x-a'tejotik ta yutil na, tey yak la iltik a teme lek o ma lek te ja'e o ay ya'bakil o bin bit'il yak ta julel talel ek o bit'il ya jkuchtik talel. Ya jmel ko'tantik ta stalel te ja'e. Obol jbajtik te ya xba jkich'tik talel ya kiltik. Ay ma x-ich'ot ta muk' ek te jk'optike bit'il ya jk'an ya kiltik bael, ya jk'an ya to nix ka'iy te k'op ek bit'il ya xtal te jka'altike. Jna'ojtik ek ke jpisil ay jderechotik yu'un ya jtajtik lekil ja', lek ya kuch'tik ja' spisil, pero ma jpisiltikuk ya jtajtik bit'il janto. Te in derecho ay ta skuenta o ay yu'un yilel te a'tejpatanetik ta México stajel lekil ja', pero ma jichuk, wokol ya kiltik jpisiltik ayotik bit'il ayotik ta comunaletik o ta ala puebloetik o bit'il antsotike wen wokol ya kiltik, ma jtajtik janto jderechotike. Te a'teletik ya jpastik ta comunaletik sok te puente, ja' nix komon a'tel banti ya jlejtik xlekub te komon kuxlejal, jtajtik ta ilel te derechoetik ta ja', lekil ayinel sok ta jalel bin ya yal ko'tantik bit'il antsotik sok bit'il comunalotik. Najil ya jpastik jun taller sok spisil comunal, antsetik, winiketik, ach'ixetik, keremetik sok alaletik. Ya jpastik jun dibujo te banti ay te comunal. Yu'un ya kiltik bintik wokol snupojik. Ta in a'tel ya skoltayotik ta sna'el bin ya sk'an pasel to sok te wokolil ta comunal, te ya spisil ya x-ich'ot ta muk' mach'atik ya tey ayik a, ja' nix alaletik, antsetik, winiketik, spisilik. Y ves este dibujo que es un hombre y allí está caminando. Patil ya jpastik jun taller sok antsetik, jun taller sok winiketik. Tey banti ya jkaltik bit'il antsotik ya sk'an ya jkaltik bin ya'iyel o bin yilel ya jkiltik bin ya xpasot, ya sk'an jalel te wokoliletik te ma x-yak'otik ta k'op te ay ta jtojoltik, te ma pajalotik ilbilotik sok te winiketike. Te in taller ya jbiiltestik bit'il taller de fortalecimiento. Yu'un tey ya jch'aytik bael te jxi'eltik ta k'op, ya jna'tik sok ya jk'atik ta ilel binti ma xnoptesotik bit'il antsotik, jich bit'il yilel jun sistema yu'un ja', yu'un filtro sok te bit'il ya xpasot te sistema o tanque yu'un ja'. Ya smulanik spasel ek te antsetike, ya jkaltik bit'il ya sk'an pasel teme ya yich' ya'telik, ya xkomon ayotik yu'un ya jkoltay jbajtik sok te patronatoetik ta komol beel, ta komol ayinel, ta komon ilel, ya jkomon ich'tik ta muk' te jk'optik bit'il antsotik. Jich ek ta staller te winiketik, ya stsob sbajik ek banti ya yilik bit'il ya xju' ya jkomon koltay jbajtik ta a'tel bit'il winiketik sok antsetik, tey ek a bit'il jo'otik antsotik ma jka'iytik ipal wokol tey ta na. Allá con el compañero de frente, allá. Compañeros, ¿en qué quedamos? Regalemos un aplauso porque somos hombres. Ahora sí vamos a tomar pozol y luego hacemos ya la última. Jich lajemix te komon jalel bit'il ya xju' te a'tel, ya jk'un iltikix bajel bit'il ya xtujunot, te bit'il ya xk'ot te materialetik o bit'il ya jkiltik bajel mach'atik ya ya'iyik a'tel, jich bit'il ek antsotik ya jkiltik bin ora ya xju' ku'untik a'tel. Jich ek in ta asamblea te ya xlaj jalotix ek a mach'a jil ta ya'tel bit'il patronata yu'un ya xk'un ich'ot bajel ta muk' ek te ya'tel. Ja' yu'un ya xjalot tey ta asamblea banti ay te spisil komonaletik. Te ya'tele ja'nix te yilel materialetik sok bit'il stsob sbajik ta komon a'tel, bintik ya sk'an pasel, teme ay sk'an mantenimiento tanque o sistema, ja'nix ya yilik bajel ek te patronatajetike sok swiniktak. Jich ya xlik te a'tel te antsotik te ya jka'iytik a'tel. Yu'un nax ma ilbiluk ta muk' te bintik a'tel ya jpastik, te ayotik tey ta cocina, ya jkiltik bintik ya xwe'ot, ya jpastik waj, ya jkanantaytik alaletik, chambalametik, kiltik te na, ya jka'iytik a'tel ta spisil k'ajk'al. Wen mi ya ka'iytik a'tel, ja' yu'un ma xju' ya jnoptik yantik a'teletik bit'il janto construcción, bit'il ta pasel janto tanque. Pero ya yalik ma la xju' ku'untik, yanix xju', jich ek ya xju' ku'untik spasel spisil bintik ya jk'antik, ja' nax que ma'yuk yu'un tiempo ya xbajt kiltik ek bit'il ya xpasot. Pero ta ini obra tey banti ya xju' ya jnoptik ek, ya xbojtik ta k'asesel material, ya xju' ya jk'asestik mezcla, ya jpastik mezcla, xchijchinel ji', sjalel malla, spak'el te tanque, sok yantik bintik xju' ya jnoptik tey a. Ja' nax ya sk'an ya jch'ay te jxi'eltik, ya xju' jpastik. Xtalel ma to ayik jo'otik tanque jo'otik, k'ax wokol la kiltik jo'otik, mayuk ka'altik jo'otik, mayuk bayel tsob ka'altik jo'otik. Jo'otik ta spisil te jun komonaltik ma ja'nax xtuun yu'un, jo'on ku'untik ay jderechotik ya x-a'tejotik como antsotik. Ma ja'nax te winik ay sderecho, jich la jpastik te Takinuk'um, komon la jtsob jbajtik ini antsotik, la jchajpantik yu'un a, yu'un komon nax a'tejotik, jiltik jo'otik jich patronata jo'otik, tejk'anoj ayotik ta ka'teltik jo'otik, otsesotik ta patronata. Te ta primer día la jtsob jbajtik jo'otik te ta Takinuk'um Peñascal, jun taller la stsobotik ini compañero ini Puente. Y aparte la jtsob jbajtik te winik, te antsatik, te banti la stsajbajtik jo'otik bintik jpastik, bintik te wokolil ay ta jlumaltik, ta jcomunidadtik, la sjojk'obotik jo'otik bi yu'un mayuk ka'teltik jo'otik, porque ay ma jch'uuntik, ay ma x-ochon ta ka'teltik, ay ya jxi'tik jmamalaltik, ay ma slok'esotik ta ka'teltik, y ja' yu'un och sjojk'obotik bistuk ma x-ochotik ta ka'teltik, si laj ay jderechotik yu'un xju' pajal ya x-a'tejotik. Y ja' la jnoptik jo'otik te waye yu'un ma ya xi'otik lok'el ya yalach' jun ora primero ma to ba ay ka'teltike, ya xi' ko'tantik, ma jk'antik k'op, ma xan jk'etik ya'el. Y te waye ochotik jo'otik ta ka'teltik jo'otik, y chantulotik jo'otik, latik xalak'altik te a, ja' yu'un la kaltik spisil yu'un te ay wokolil, ay ma xyak'botik lok'el te winik, te ma mayuk jderechotik yilel, k'an ta mayuk jderechotik, y ay smakotik te winiketik, pero ma jichuk sk'an, pajal ay jderechotik. Ja' yu'un ini como ora te wen lek ayotik, ay ka'altik, contentootik, te ban k'alal ayotik jo'otik ta patronata, contento ayotik jo'otik. Y jokol a yal te Puente la skoltayotik jo'otik ini te a'tel tulan. Banti la ka'iy jo'one k'alal ochon ta primer día, ochotik ta patronata, yu'un patronata tulan la ka'aytik jo'otik, pero ma tulan, lek contento ochotik ta patronata yu'un te tanque, yu'un te ja' wen t'ujbil ta ilel, komon a'tel spisil. Ja' k'alal te'eyon te ini hace un año ahorita, spas ta cumplir un año. Ja' yu'un wen t'ujbil k'alal te'eyon jo'otik, komon a'tel spisil, kiltik te tanque, ja' hermana antsetik, ma xju' yu'un ka pejk'an awo'tanik, pasaik ek, jich la pasik, jich ka pasik a, yu'un komon ya xju' yu'un lekil a'tel xju' awu'un jich ek a ma ku'untik. Jich ek hermano Puente yakan skoltabelotik, ma yu'un ek a, sino que ku'un ta comunidad ku'un jo'otik nix jlekiltik yu'un kal bich'altik ja' nax to. Jich komon ya x-ayinotik bit'il antsotik, komon ya kiltik bajel spisil bintik ya sk'an pasel, bayel bin ya xju' jpastik. Jich bit'il ju' jun construcción ya skoltayotik ta spasel spisil bintik ay ta na. Xlekub jkuxlejaltik, te ja' ja'nix jkuxlejaltik jpisiltik ayotik li' ta balumilal, te ch'ul lum. Skanantayel te ja' ma wokoluk, ja'nax sk'an ya jkomon iltik, porque ja'nix ek te jkuxlejaltike. Teme ya jkomon iltik te ja' ta komonal bit'il antsotik ayotike, ya xju' ya jcha'tajtik te jlekil ayineltik. Libertad. Municipio Yajalón, Chiapas. Eso.